Batang pisang usahonyo banyak lo kepiang den. Ndak mangarati urang ko banyak ko doh. Ndak pandai bausaho urang ko doh, batang pisang pakai piang tu den ko. Oto tabalir den ko. Paga ko kepiang ko tabalir den ko. Ndak saketek kepiang ko doh. Umah. Bini kamu santari dapek ko mah ko. Ndak pandai urang paden tu. Macam kepiang ko doh. Kepiang sanang banyak ko. Nah, kalau siapo panyakik tipu umpai ko mah ko. Ah, apo? Panyakik. Panyakik ndak? Dah, dah lah. Ngapa enggak? Aku ah, Tan Pisang ah. Tan Pisang. Pisang. Kita tong kayo. Kawannyo Tan Pisang kah? Iyo. Eh, banyak, eh, segeh kawan kini yo. Anak ka segeh hiduik. Tan Pisang nyo mah. Tan Pisang tapi merdeka kawan empat doh. Baa lo kau nak merdeka eh. Mampak tu sudah. Jangan, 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 sudah sinan patah pokok anak kau. Lah kama-kama jo kawan raun-raun dek batang pisang, kawan. Sungai ni buang cacang. Jauah-jauah lah kawan yo. Iyo. Manga kau minjam, sabulan minjam. Apo kawan? Kau naik lamo lah ngecek kau lah. Hah? Ado pitih kawan aku lah. Hah? Pak. Pitih den lai, cando den. Kalau ka minjam den agiah nyo. Kana kepiang? Untuak bali apo, kawan? Bali buek roda oto, kawan. Main toto cana? Iyo. Ndak bagian saketek roda? Itulah. 50 deh nyo, kawan segeh, Pak. Baju kawan jo ancak ah. Sampai 50 dah. Puluah dinyo. Sacapek awak ganti, kawan. Tanang lah, sacapek. Beko maminjam capek, magiah beko ndak capek beko doh. Awak nan itu urang, kawan. Awak urang jujur, kawan. Awak maminjam ko, langsuang awak janji awak bilo bayia awak ganti langsuang. Eh. Sagar, oi. Pes tu, pes tu yo. 50 yo, kawan? Ambil tu, ambil tu. 50 deh. Ambil lah tu. Eh, aku, awak ganti sacapek, kawan. Dia capek. Satidaknyo sampai bulan satangah ni lah. Deh, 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 deh. Wak ganti, pasti wak ganti. Di mana? Kawan apo? Ndak taso eh, kalau kawan juga pagulo. Saketek dia kanyo. Ah, jadi puji lo. Jadi puji lo. Gagah, pitih banyak. Jadi puji lo. Awaknyo mahal, Pak. Ah, sabang tak bisa macam puji lo. Lah, kawan. Lah, lah, lah. Lah, kawan, lah. Ah, bebe, bebe, bebe. Lumayan gua. Yo, balik ambil ndak? Yo, kawan. Hai. Banyak pitih mah, kawan. Ado lah pitih apo? Pitih rumah wak. Ka mambali apo? Ka mambali apo, eh, badak, eh? Krim malam, krim siang, eh. Awak betul pitih mah, kawan, ah? Hah? Awak pitih iko lo, kawan, ah. Beko, eh, bolo, mawa dari men kan, nyo ka mambali krim siang untuak malam, eh. 50 pakainyo. Ndak bisa doh. Natural sampai sambilan jo lah 50 ribu lo ciek ini untuak siang. Bacaro tu, kawan. Dek susah je kini ko, dek virus corona ko lah. Ndak ado je nampak usaho kadadon tu. Eh, samo itu tu nyo. Baliak. Ah, tu bacaro ini, kawan. Sapril. Bapitih Sapril tu? Banyak piang e, merah-merah, ijo-ijo. Ha. Di mano nyo kini tu? Inyo di ladang pisang e kini. Di mano ladang pisang tu? Ladang pisang e, ado kuburan mah. Oh, iyo, iyo. Ah, di belakang kuburan tu ado konter HP. Iyo. Tampek pocong bali pulsa situ. Ah, di belakang konter HP tu ladang pisang e. Oh, sinan nyo kini tu? Iyo. Banyak piang e. Nampak kawan pitih banyak, deh. Yo, kalau ni pitih banyak, deh. Ambuang ni tinggi, eh. Oh, dia tu lah, yo. Cik ganteng, eh. Oh, dia tu lah mancari pitih tu. Lihat, mau pitih ka awak tu. Awak manjalang 20 ribu je lah dia. Oh, tu. Dia satu hidup kecil ni ganteng, kan? Oh, iyo, iyo. Yo. Ayo, ayo, lingkit deh. Ayo lah. Makasih, kawan. Yo, kawan. Elok, elok. Ayo deh. Elok kuburan tu. Yup. Kawan. Nga, kawan. Pak, mesti napo gua, mancabuik-cabuik umpuik ah. Oke. Pasal gua palak-palak nah. Bakilek kawan kai. Ah, ndak kilek. Segeh kawan kai. Ah, ndak segeh. Iyo, lalam mau nak sabuik segeh kawan kai. Jujur lah kami mangamui kau. Awak mamuji kawan, segeh kawan, ah, takato, takato dek kawan. Oh, iyo, takato, terus berhasil kawan, ah. Banyak, ado rencana kawan pada kah? Rencana eloknyo kawan. Minjam. Sabuik je lah minjam. Iyo, kawan. Minjam, eh. Iyo, rencana kawan. Ah, tu kepiang. Awak 50 kito ni, kawan. Hah? 50 nyo. Ado saranyo kepiang ko. Ado lagi, eh, minjam kepiang ko. Kepiang lagi ko. Tapi kalau ka maminjam tu diganti. Oh, sacapek wak ganti, kawan. Ndak capek-capek tu doh. Pinjam kini, bilo ditentukan agiah. Aden ndak ka mambungo kepiang den doh. Bisuak pagi awak ganti, kawan. Alun kalua matoari lai awak ganti, wak cik, kawan. Jan bajanji-janji bisuak pagi, bisuak pagi, ndak ka yakin ge den tu doh. Kini ko den agiah wakatu salamo 5 hari. Lah. Lah. Tolong kecil ah. Nah, tu. Kak minjam tu, ah, tu. Jadi dah tu, Stek. Kak, apo yang puluah tu? Ayo gadang lah tu puluah, kawan. Enggak selera ni, antah bali apo ko ah? Bali cindua. Kau makasih, kawan, ah. Dah, makasih, bayia. Eh, yo bajanji wak besok, kawan. Begini ah. Makasih, kawan. Ya. Tolong ni, yang masih bisa. Jangan coba. Udah lah, kawan, lo. Minjam capek, kamu tolong lah, Bek. Eh, tatuak lah siap sudah den buek ah. Tinggal manambah-nambah nilai nyo ah. Eh. Ah, ado urang magiah proyek ko, managiah utang ko, lamak bana ko. Lagi taturun lagi ado ko. Eh, ah, yakin ni ya. Ah. Hah? Lai mah Bos Sapril ah. Eh, kawan. Dari ma kawan ni, kawan? Urang ubek bidan ah. Patuik lah, pucek nampak kawan, nampak, wah. Apo nyakik kawan? Mato ko payah lalok ah. Mato lalok tapiciang dek ko. Dapek tabuka dek ko nah. Itu ko dapek nah. Samo model lok tukai kawan ndak? Batua ndak? Itu ko dapek bidan. Ah, jadi apo kecek bidan panyakik kawan? Cek, stres, cek. Stres? Apo kawan pikian? Kawan nak juragan pisang, piti banyak, oto banyak, awak bujang baru. Apo kawan pikian leh? Ih, hah? Ndak kepiang den salang ni preman baduo tu ah. Ai. Sia tu? Si San samo si Wir. Maminjam, jadi? Minjam mau ka mati ka den. Ha. Tibo-tibo bayia. Ha, mangalia. Tapi lah setengah-setengah bulan, sapo sabulan ah. Ndak bayia dah? Ya, bayia dah, paniah deh. Eh, proyek bana tu, kawan. Den bisa managiah tu, si San si Wir kan? Ya. Ketek masalah tu nyo. Bisa kau nyelesaian? Ketek masalah tu nyo, si Wir si San kuat punyo, ya, acok-acok makan tangan den dulu tu mah. Ya. Iyo, jadi ndak bayia dah. Ndak bayia dah. Bagai ti kau nak pinjam, eh? Si San satuih, eh. Ha, tu? Si Wir 60 ah. Si Wir 50? Yo. Jadi, lah, jadi janji meleset. Meleset janji, eh? Barasia bana proyek ni, bilo bisa ko, bilo bisa mintak tu? Kini lah, Pen, den panjang kini ni, ya. Yo. Ade, ade kawan. Ribu tinggal nyo. Ha. Lah ribu. Ribu tinggal nyo. Ibo macam kawan dah, indak sambang lah ribu tinggal nyo ah. Alah. Itu lah kawan. Ha. Bisa ni mintak kepiang, eh. Yo. Cuman ado uang pelicin kawan nak. Pelicin jo leh kau, kawan-kawan kau. Tolong den lu. Tu baa kawannyo, sedang Honda jo nak mangko bagerak, bagi bensin bagerak, apo gia den kan? Ha, Ade, paknyo ade, mintak pian tu lu, beko den agiah, kalau mau pian tu kau beko den agiah beko. Ane tu lah kawan. Ado ni kini nak pinjam piti den lu, agiah piti den lu agak-agak baga kan. Yo kalua leh kau. Iya, untuk premium ni ya. Dia sibuk dulu ah. Sibuk ah, dapek kan tu. Ambil sibuk tu dulu. Ganggu dia punya. Ambil sibuk tu dulu. Beko ni mau kepiang tu kau dah gie. Ha, kau dah gie. Dah gie kau awak. Yo. Bana kau, kau mecik kau, kau nak dah gie kau nak. Tolong bana nah. Yo, den baka rumah kawan tu, tu kawan tu. Aden tu mintak kereta panjang tu, den. Tu kan gua. Yo. Raja preman siko ah. Yo, yo. Tolong lah, di mana ni posisi je, nampak je tu. Cari je lah di mana posisi, den payah mancari. Eh, kecil salah tu nyo. Aden disuruah di Sapril, pi managiah utang, kepiang banyak kan tagiah, kepiang DP sibu diagiah uang licin jo ah. Masalah ase jo tu ah. Beko ah dapek pitih den gua di managiah utang si San samo si Wir gua. Den libeh pitih tu gua, ndak den agiah-agiah ka inyo dah. Ati lah eh. Sibu diagiahnyo, sibu gua dapek gua. Bali gulo jo ndak dapek gua dah. Ayo, dapek indu samano samang pilik ni, Paren. Hah? Kuah bajalannyo. Oi, Miang. Apo, Wan? Ado ciek kaba tu, ciek, Miang. Ado. Kaba ko ciek. Ado. Iyo wang manyalang piti ka Sapril? Di ma tau? Hah? Di ma tau wang? Indak, nyo tadi pulang sakik kan, nampak ni deh. Habis buah tim kue pucek kan. Macam mana urang dibai corona barang ni kan. Demam, eh? Demam, eh. Tanyo dia hampir kan. Ha, ruponyo mamikian kepiang di urang ko ha. Oh, kepiang dak den kecek. Iyo. Wah, jadi nan siang minta-minta kepiang ka den ang. Ah, aden suwe mintak kepiang, nyo mabana dinyo sakik ko ha, tolong aden kan, managiah utang eh, Bang. Ah. Tu mangawak lo namo nagiah utang eh. Iyo, aden suwe, coy. Jadi mah, aden suwe mah. Suwe ang. Iyo. Oh, nyo damam eh. Nyo damam eh. Ibo re biaso tu. Jadi mabana lo den ah. Agiahlah pitih tu. Ibo re, indak nyo untuak bali ubek re. Apo caro e? Mamintak elok lah, stek. Mintak utang. Iyo, nak, ambo ni minta utang tu ado lunak mah. Nak tahu ang, aden preman ko mah. Cuman aku samo urang lunak ran caliak ang. Agak ai dah. Caliak kan mau pitih. Awas tangan lu. Nak ibo caliak, gitu tu. Ai. Iyo. Nak ibo caliak dah. Alah, alah di aku reko yo. Ha. Aku dah pajawi. Lagi ni. Iyo. Ndak mau lah lagi, ndak nagiah diak ni bon Sapril tu mah. Kepiang salai lo nyo. Iyo, bara utangnyo? Satuih. Satuih, apa salai nyo? Tu bara dalam tiang nyo. Kepiang rendah diang. Ha? Tahu rendah gua, gua bagi utang lo. Nyele lo. Ha. Eh, piping kini dah. Iyo. Lah, ngarang. Iso ya aku utang anak je utang nyo le. Ah, lah dapek kepiang 100 ribu ah. Iko si San makin bagu ah. 100 ribu kan ah. Utang si San ka Sapril ah. Ndak nagiah-giah Sapril, mati lah. Sakik-sakik sorang lah. Aden lo, aden lo kan ditipu kelado eh. Suruah nak pi mintak kepiang nagiah utang eh. Sibu nagiahnyo. Cak kepiang 100 ribu dan duan dia. Nege gagia nyo doh ah. Mati lah. Eh, kama si Wir tadi ah. Kacamak eh gua, nyo di ladang je. Lah tibo ladang ah. Kama aja manduk eh gua. Eh, koa nyo eh, mangang. Ada yo. Ada macam giang ah. Mangang ni gua. Hah? Ai lah kacik, astagfirullahalazim. Ah, jarang kami, yuang. Anu, yang apa iya? Apa perluan? Ya lo, mereka sini lo. Apa perlu tu? Ado kawan. Apa perluannya? Iyo, kalau awak punya utang samo Sapril. Urusan ang? Ndak punyo lo, kalau utang kau samo Sapril. Yo lah, pakai pitih eh. Bara, kawan? Limo puluah pakai pitih, pitih pakainyo. Limo puluah, ah? Yo. Anu, kawan, dah. Memang tu bagiahlah, kawan. Kan dulu kan janji inyo ka Sapril mau bagiahnyo kan. Ado nan barurusan jo Sapril. Yo. Ndak jo waang doh, waang lo nak mintak. Indak. Inyo suruah mintak kamari ka den. Inyo anu, kawan. Bahan itu inyo damam, kawan. Ndak urusan den tu doh, urang damam, kawan. Aden disuruahnyo, aden manjalan amanahnyo. Yo kan, amanah, jadi nyo bana-bana lo ka den tolong tu je kan. Mintak pitih eh, pitih den ka Siwir samo Sisan, yo Sisan lah bagiah pe 1.000 kan, tingga ka kawan lai. Oh, Sisan lah bagiah eh. Lah bagiah 1.000. Ah. Sakik apo eh Sapril tu? Ah, tu lah, antah panyakik kuniang tu, antah panyakik apo yo tu. Tadi basabur ndak aja. Ah, inyo pulang, pulang rumah sakik kan. Jadi inyo kecek eh, matonyo baliak dari ko ha, samo model tukai kan, cabiak kan. Tapi apo panyakik nan anu Sapril kan, keceknyo tapikia kepiang aja. Oh, banda tu kecek. Iyo. Ado kalau masalah, masalah sakik tu inyo dapek nilai. Iyo, jadi mambana, kawan. Yo, agiahlah pitih, kawan. Ibo, ibo den, ibo jadi agak heran, mambana nah. Ah, inyo mesti sisi banda tu, ado dah, dah lapih buko. Nah, jangan lapih aja, tangga gigi tu, patang tangga duo. Iyo. Kau tu je pasan ka den? Iyo, itu pasan eh. Den kalau sultan tu den eh, kelasnyo mungkin yo. Kalau batua puluah pakai yo. Limo puluah apo? Ha, jadi kau alah. Tu sampai ka buko tu. Jan ambiak lo batua tu. Kecek salah, yo kan puluah inyo bia kan bilo saminggu sampai Sapril ko. Yo ai lah. Lah, kawan. Kalau patang inyo tu. Yo, apo patang kau nak? Limo puluah kan? Ah, ado nan mau mintak kepeng ah, kai lah kawan ado preman sekolah. Akhirnyo lo kito ado pernyo. Kalau ado pe kito nanti tagiah aja kan. Bisa satuih. Di Siwir satuih, ah, limo puluah ah, limo puluah perna. Nak nan kayak jan sampai mati lah. Ha, antah ado duo pitih anu lek bampuk, ndak piliah skuti dengan di ateh. Dengan di ateh inyo kuat. Baik. Baik dapek ndak? Anu, Basa. Tadi alah basobok den samo Sisan, samo Siwir kan. Baga, bah. Kaba ko alah mangasel tu mah, mambaik tangah carito kan. Baga, eh. Tangan anan. Asa tangan nyo di situ nyo, nyo Siwir sabuik ladang dah, ado bayia tangan surang. Sisan sabuik inyo duo tu di inyo jalan ka rumah eh. Langsuang inyo dongkok balakang surang. Ado pitih do je kan. Bana-bana lo ado pitih do. Sahinggo urang dibayia ni samo kampuang barang tu ah. Nak garam tu utang tu kan ah. Ah, tibo kampuang Sisan bayia, tibo kampuang bayia. Di tibo kampuang mambayia kawan. Bangkak balun kawan. Tu ado labiah terban lah. Badannyo tadi busuak, kawan, lah. Apo kau ngenai? Pinggan den bayia urang tu, wah. Cuma Kepiang dapek ndak? Kepiang ndak dapek doh, kawan. Itu kan ndak dapek. Ado lagi ado? Ado lagi ado. Kau lah marasai nunggu sikor tadi, ah. Itu baliak, kawan, alah, ado pun alah, alah masih lo ni bajalan bayia kan, ndak, kepiang ndak dapek doh. Nah, jadi itu doh, kawan, ah. Bahaso itu, kawan. Hah? Kepiang ndak dapek doh. Ado tando pe gusuak ah, pinggan kan naiak ah. Ha. Yo, kepiang ndak dapek deh, kawan, doh. Kepiang kau mintak, kau mintak lah kau kepiang bubek ni kau. Aduh, yo, kan suguhan ni mah. Mintak mah. Salah upah gusuak ado nyo ah. Eh, banyak rugi den takainyo kau, kepiang ndak dapek kau mintak dah. Rugi, rugi den dah, den dah masir nah. Bara upah gusuak, kawan? Masih di panagiah gusuak ado 20 ribu nyo, kawan. 20 ribu nyo. 20 ribu? Iyo, 20 ribu. Utang bisa ka tu utang? Ndak bisa ka tu doh, utang kok dibayia lancik dulu ka tu kok. Pen ribu tingganyo ah. Ati tu padonyo. Jadi iko tingganyo. Itu tingganyo, pen nyamuak ah. Ailah. Ah. Yo, sabana eh ko. Sabana eh. Kepiang ribu, 4 ribu ko lagi. Ndak ado lagi utang tu doh. Tingga ni, ado lagi dah. Jadi nyalah, kawan. Kiro lua, ado musuah lua. Iyolah. Hai. Sanang manjadi preman ko ndak ah. Preman, preman pangicuah ndak ah. Mati bos Sapril tu, ado den kicuah eh. Kepiang lah dapek tu, banagiah 1 ribu Sisan ni ko. Ado kiro sagitu 50 lah, 90 dapek kan. Samo jo silik makan den, limo baliak kan den. Mintak tolong ka den eh. Preman ko, jaleh den lah dapek gala preman pangicuah mah. Tapi den mati tu ah. Oh, Bos. Pasan. Apo kabar, Wak? Bos apo? Damam iyo, damam, Bos. Biaso sia ado nan sia, apo kabar di ko? Oh, sagitu ngeceknyo apo? Hah? Mintak pitih utang lagi tu ko, Wak. Iyo, utang lah bagiah. Bilo bagiah utang? Alah, mintak sagitu mah. Tadi den suruah sagitu tadi, ndak ado dapek cek doh. Iyo, den suruahnyo tadi. Mintak satuih tadi mah, bana-bana eh, matok-atok mintak kepeng satuih ko, Wak eh. Tu bos damam kecek eh. Iyo, inyo den suruah tadi. Ih, urang dagik wak lawak agiah ka sagitu. Ndak ado kecek doh. Sudah tantu dah wak tu, Bos. Batinju aja, Bos, iyo. Ado batinju, mambana inyo ka wak tanganan tadi nyo. Mambana mintak pitih ka wak, wak kampiak wak tanganan tadi. Hah? Tapi gara-gara ado bos kecek damam, damam kan, ibolah ati wak, sudah tagiah wak. Lah, iyo bagiah? Lah, satuih. Banda eh. Kau minjam lagi tu? Iyo, satuih. Ndak ado kecek doh, malah mintak piang kusuak ka den lai-laiannyo. Oh, kicuah eh, Bos tu. Awak ndak tantu doh, Bos. Bos mintak lah ko, liek ko. Awak ndak tahu doh, Bos. Jaleh utang lah bayia ko, Bos. Iyo bana. Iyo lah, pai doh. Tah. Ah, caro ko lah bagiah kiro deh. Itu ndak ado, ndak ado dagiah kecek doh. Kon. Hah? Weh, sabari utang mah utang. Iyo, damam kan? Ndak ado damam, sia ado deh nyo. Disabuik sakitu kan kanai virus corona kecek. Ndak ado, sia ado deh nyo. Kok den udah ni kawan ko. Utang lah manggil sakitu. Ndak ado dagiah cek doh. Sujud-sujud ka awak, tolonglah cek kawan tu sakik cek, awak mandanga kawan sakik tu, anggiah tu sampai ka inyo. Ndak ado dagiah, ndak ado kawan dagiah cek doh. Ah, tahu atau dah tahu lah manggil ka sakitu. Di mano? Di mano? Ah, iyo kawan kali, gampai ko ndak ado dagiah cek doh. Ndak jaleh awak tu doh, tahu lah. Di mano kawan dagiah ko? Ah, carilah sakitu tu. Awak dah lapeh sujud, antah kawan sampai awak ka bae tadi situ. Kecek batinju jo kawan ni, cek, mintak pakusuak ka den. Inyo sampai ka bae tadi. Inyo dah lapeh sujud tu, sampai kawan sakik, wak, inyo utang, wak. Yo, ndak ado bagian, ndak ado batinju jo dah. Ado, ado. Ah, tu kepiang lah dari sembai lo. Ah, ndak jaleh awak tu dah, wak, utang lo, utang lo, utang. Ah, salah ka picayo ka kawan den, kiro labiah kepiang den, bah. Ado caro lai ko. Amak den cari kepiang lai ko.